Yang ih mêm, ih mêm tơpă, chu lôch pơma. Pham ih mă lĕch, sĕch ih pơjang, sua kơ yoch ih. Kră Yang ih mêm kơ inh, chu jur lăm teh đak âu. Ăn akâu ih chu lôch tơlong pơglang, ih chu lôch pơma yua kơ ih âu. Kră Yang ih mêm, ih mêm tơpă, chu lôch pơma. Pham ih mă lĕch, sĕch ih pơjang, sua kơ yoch ih. Kâu xin trao đổi lòng lăm tâm linh trắng trong. Kâu xin trao đổi lòng, khiến con đời giống Ngài. Phần con đất sét đầy nắn theo ý Ngài. Nhờ Ngài uốn nắn con, thoát những cha được nên. Kâu xin trao đổi lòng lăm tâm linh trắng trong. Kâu xin trao đổi lòng, khiến con đời giống Ngài. Jăp kơ bơ̆n 'bĕnh tơdrong kơnê̆, sư̆m wă pơrăm kơ rim lu bơ̆n. Mă lei Kră Yang ling lang oei hăm bơ̆n bơih. Bơ̆n hiong tơpă đei Kră Yang dŏng bơ̆n. Bĕ bơ̆n pơm jơhngơ̆m, pơm đon lui kơ Sư, bơ̆n gô đei tơdrong pŭn hiôk ling lang. Bĕ bơ̆n hơdrin lui kơ Kră Yang Yêsu, Sư gô ăn bơ̆n oei tơ plei lơ. Việc Ngài làm lớn lao vô cùng, việc Ngài làm lớn lao vô cùng, Ngài chuộc tội cứu ta, chúng tôn danh Ngài luôn. Tâm linh ơi, khăng khen Cha, hãy hết lòng tôn Chúa chi cao, chúng tôn danh Ngài mới luôn. Việc Ngài làm lớn lao vô cùng, việc Ngài làm lớn lao vô Ngài, muôn cốc căng tiếng hát cảm ơn Ngài, yêu thương con đời đời. Tình yêu Giêsu, tình yêu lớn mãi đang chung tôi. Ca ngợi tiếng Chúa, hãy hát lên, cùng dâng tiếng hát, tôn ca quyền năng Chúa Giêsu, cùng nhau ngợi ca chúc tôn danh Ngài. Thuộc Di Chúa sự vinh diệu và sự chúc tùng. Giờ chúng con được cao đôi tay mình, giờ chúng con tôn vinh danh Cha. Thuộc Di Chúa sự vinh diệu và sự chúc tùng. Giờ chúng con được cao đôi tay mình, giờ chúng con tôn vinh danh Cha, vì Chúa rất lớn, Ngài làm những phép lạ lớn lao. Ngoài ra Chúa không ai như Ngài, ngoài ra Chúa không ai như Ngài, vì Chúa rất lớn. Ngài làm những phép lạ lớn lao. Ngoài ra Chúa không ai như Ngài. Ngoài ra Chúa không ai như Ngài. Vì Chúa rất lớn. Ƀing ta lăng jơlan rŏng lăng tơnah nai, mâu lu bâu jơlan rơbat hlâu, sơmă ƀing ta ruai mă jơlan hơdĭng, nun ba ta truh pơ plei hiam. Plei ƀing ta lăng hơjan Yang Yêsu Krist, ñu pơnao hlong kơ ƀing ta plei hiam ngŏ dih. Tơdah ta tui kru Kră Yang Yêsu sĭn, ta chih bu bơm mơta ñu plei hiam ơi adai. Năm rai ƀing ta ruai mă jơlan lăng tơnah, nun ba ta truh klei răm rai. Sơmă tơdah ta tui kru lăng tơnah, ta chih bu klei răm rơngiă. Brơi ƀing ta lăng hơjan Yang Yêsu Krist, ñu pơnao hlong kơ ƀing ta plei hiam ngŏ dih. Tơdah ta tui kru Kră Yang Yêsu sĭn, ta chih bu bơm mơta ñu plei hiam ơi adai. Vì Thánh Linh và Hội Thánh cùng chức quyền mời, nếu ai được nghe, hãy chức quyền mời. Ai đang khát khao, mau hãy đến thêm vào và hãy mau tiếp nhận nước sống cách như không. Hallelujah, xin cảm ơn Ngài. Hallelujah. Sự sống tôi, trong Cha, trong Cha là sức mới tôi, trong Cha, trong Cha là niềm hy vọng, trong Chúa hơi Cha. Trong Cha, trong Cha là sự sống tôi, trong Cha, trong Cha là sức mới tôi, trong Cha, trong Cha là niềm hy vọng, trong Chúa hơi Cha. Con tôn vinh Cha bằng tất cả sức lực. Con tôn vinh Cha bằng tất cả đời sống. Với tất cả tâm sức, với tất cả đời sống, tất cả hy vọng con từ nơi Chúa. Trong Cha, trong Cha là sự sống tôi, trong Cha, trong Cha là sức mới tôi, trong Cha, trong Cha là niềm hy vọng, trong Chúa hơi Cha, trong Chúa hơi Cha, trong Chúa hơi Chúa. Chỉ trong Cha. Inh va vih brŏk, brŏk tơbăt inh. Inh va vih brŏk, brŏk tơbăt inh. Va vih brŏk, inh nhŏng lơ gĭt tơ krao păng nĕ jong sơ̆. Đei lơ bơngai dơnuh mă tŏng chĕng trong pơmat minh 'nu mơnat đei lăm măng 'nu. Hơbăn ao hian kuar ti tơ kơ tơhơm lăm Yêsu Krist, pŭ lê̆ tơdrong gleh glăn. Bơ̆n Yêsu Krist, Satan pơhlŭ hiong đĭ hloi. Bơ̆n Yêsu Krist, đak măt lê̆ tơ sơng âu. Sư tơbeh tơdrong măng mu păng tơdrong lăng. Yêsu bơ̆t heng dôm tơdrong jĭ klaih hloi. Plei răm rơngiă. Brei ƀing ta lăng hơjăn jang Yêsu Krist. Ñu pơnao hŏk kơ ƀing ta plei hiam mơ̆n. Tơdah ta tui Kră Yang Yêsu sĭn, ta jê̆ bu bơ̆ mơ̆ ta hiôk plei hiam Ơi Adai. Lăm teh đak 'nâu. Sơ̆ ih pơjing kon bơngai, ih đei khan lê̆ bơngai drănglo oei minh 'nu minh drô̆ kơ 'lơ̆ng. Na ih pơjing ih pơkeh ăn kơ bơngai drăkăn dơ̆ng. Wă kơ măt sư oei hơdai tơgŭm băl lăm đĭ chăl hơrih. Yua kơ noh nhôn wă pơm bơ̆ hơnăp ih. Wă ư-ang hơnăn ih kơ Kră Yang pơjing nhôn, wă đĭ đăng lu bơngai druh dăm mă hơnăp tơ hơnăp âu kơnh. Wă sư kư̆m ƀlŏk ư-ang hơnăn ih, yua ih pơjing kơ lu nhôn tôm tơdrong tơmam kăl yua teh đak 'nâu. Na noh nhôn apinh ih tơgŭm năr 'nâu, ơ Kră Yang bre nhôn, wă kơ măt sư gơh đei tơdrong hơrih mă thoi ih lăp đon. Wă kơ măt sư gơh pơm kiơ̆ lăm tôm tơdrong mă sư đei pơkă pơkăm. Pơduă sư hăm bơ̆t hơnăp ih. Na noh nhôn apinh ih tơgŭm kơ lu khul hơri đĭ đăng. Apinh ih tơgŭm kơ lu bơngai wă lăng nơ̆r ih. Ih kư̆m tơgŭm bơngai wă pơkong. Ih kư̆m tơgŭm lu bơngai mă năm ngôi tơ âu. Wă đĭ đăng nhôn gơh iŏk hơdai tơdrong ih ăn pŭn hiôk kơ hnam tơnŏ 'nâu. Ih đei rơih sư wă bơ̆ jang kơ ih. Ih kư̆m ăn kon hơ'lơ̆p sư băt chu yom, na pơkong. Nhôn apinh ih tơgŭm kơ lu bơngai wă pơkong wă tơ hơnăp wă kơ nhôn gơh ư-ang hơnăn ih, pah nhôn arih pơ teh đak 'nâu. Năr 'nâu jing năr chơt hiôk kơ măt sư, hăm đĭ đăng kơ nhôn năm âu kư̆m chơt hiôk hơdai. Ih ƀôh tơdrong chơt hiôk nhôn, ơ Kră Yang, ăn kơ nhôn gơh chơt hiôk wă ư-ang kơ ih. Mă lei nhôn bơnê kơ ih tơgŭm kơ lăm tơring char nhôn đei kơtơ̆ng nơ̆r ih bơih. Mă lei lĕch bơhnar nhôn. Mă kư̆m đei lu mơ'nah lăm jơ kŭm kuh 'nâu, pă lu sư ưh tim mă lui kơ ih, gơnang ih tơgŭm lu sư. Lăm hnam tơnŏ, dah lu bơngai mă năm kŭm kiơ̆ kơ kơtum tŏng, nhôn apinh ih tơgŭm lu sư wă gơh lui kơ ih. Nhôn jao ih đĭ năr 'nâu tơdrong ư-ang ih. Lăm tơdrong mơsêh mơyang ih kơdih, ih gô pơjing keh dôm tơdrong mă nhôn wă pơm, wă kơ trŏ ƀlep thoi ih, ih tơgŭm kơ rim tơdrong jang noh gơh keh 'lơ̆ng thoi ih, hăm đei jơhngơ̆m wă pơm hơdah, wă kơ pơchrang tơdrong hơdah ih kơ lơ bơngai nai. Nhôn jao ih đĭ năr 'nâu, ih tơgŭm kơ lu bơngai wih wăn, ih tơgŭm kơ lu bơngai mă hiơ̆k pơngơ̆t lăm tôm tơdrong. Mă lei ih tơgŭm kơ ƀar bah hnam tơnŏ hăm bre măn sâu 'nâu wă kơ pơjing hnam tơnŏ 'nâu lăm pinh mơsêh mơyang ih. Nhôn krao khan hăm Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Hê, sa mă tơlơi khăp ăt dŏ, duah pêh tơlơi khăp, măng tơlơi khăp Yêsu, Yêsu brơi ta tơlơi khăp, chih sa tơlơi khăp prŏng brơi, đơ̆m Yêsu duah ta, pơsăn bơih Gôlgôtha. Ơ kơ jơ̆ khăp pêh tơdruă, hăm tơlơi khăp jơ̆m yơ̆ng yơ̆ng, jơ̆m yơ̆ng yơ̆ng, pơsăn bơih Gôlgôtha, Yêsu yua ta, bơih kơ ta săk tơlơi khăp. Ung hưm mơ̆t bao giờ, dù buồn rồi chớ qua đi, những yêu thương con hon hoài. Ai tình yêu thương trong Giêsu yêu dấu, Giêsu trong ta yêu thương. Một tình yêu không thể tha, Chúa Giêsu vì ta hy sinh trên Gôlgôtha. Giêsu vì tìm ta, ban cho ta một tình yêu. Con tình yêu thương, tung miễn phí cho bằng. Vì bản thân hy sinh, ngày chính dân của mình. Hãy tình yêu thương, sẽ khắp nơi tự do. Người thân hãy yêu nhau, bằng tình yêu thương chiến thắng. Rim hnam kŭm, păng kuh kơ lu druh dăm, păng kuh kơ bơngai lui tơ jơ̆p hơnih, mă ataih mă jê̆, truh tơ âu. Na bơ̆n wă mơ̆ng hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei, păng năm chơt hiôk kơ bre druh dăm 'nâu, sư wă pơjing hnam tơnŏ. Na 'nâu bơ̆n mơ̆ng hơdai lăm ar Hêbrơ, chăl 13, trong 4, sư đei chih tơ âu, wă bơ̆n mơ̆ng. Tơdrong ŭnh om, bơ̆n athei 'mêm yom băl, 'nĕ kơ pơƀrơh pơm kư̆ kă, yua kơ Ƀok Kei-Dei wă phak kơpă dôm lu bơngai mă pơm kư̆ kă thoi noh. Mă bơngai oei druh tơdăm kư̆m lei lăi. Hơnoh inh đŏk plơ̆k dơ̆ng păng nhuơt. Tơdrong ŭnh om bơ̆n athei 'mêm yom băl, 'nĕ kơ pơƀrơh pơm kư̆ kă, yua kơ Ƀok Kei-Dei wă phak kơpă dôm lu bơngai mă pơm kư̆ kă thoi noh. Mă bơngai oei druh tơdăm kư̆m lei lăi. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n kơtơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu. Inh apinh đĭ, inh jao kơ bơngai wei jơ. Lu bơ̆n hiôk chơt hơdai. Yua kơ bơ̆n ƀôh kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Rôm chăl 12 trong 15 khan: Dah bơ̆n ƀôh đe đei tơdrong hơ'ngon, bơ̆n wăng hơ'ngon hơdai. Dah bơ̆n 'bôh đe mă đe jơhngơ̆m hiôk chơt, bơ̆n hiôk chơt hơdai. Tơchĕng lăm năr 'nâu, hnam tơnŏ ma Hnhiêt, ma Krĕnh, mă loi bre mon Hnhôn, Hrưm, mă sư hiôk chơt. Nơ̆r bơ̆n đĭ đăng kơ bơ̆n wăng hiôk chơt hơdai. Jơhngơ̆m rơgoh 'lơ̆ng, păng bơwei băl dĭng đĭ chăl arih. Yua kơ 'Bok Kei-Dei wă phak tơpă lu bơngai pơm pơ'brơh, plah drŏ-kăn đe. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĭ đăng kơ bơ̆n, pinh bơ̆n hơwei. Mă tơdrong lăm hla ar Blŭng A, chăl 2 trong 18, 'Bok Kei-Dei 'bôh, 'Bok Kei-Dei lăng kon bơngai bơ̆n oei minh 'nu minh drô̆ ưh kơ 'lơ̆ng. Noh 'Bok Kei-Dei pơjing dơ̆ng minh 'nu bơngai wă kơ gơh tơgŭm bơngai drŏ-nglo noh. Păng yua kơ kiơ mă kăl dêh tơdrong unh om? Tơdah đĭ đăng lăm hnam hơkŭm, tơdah đĭ đăng lăm bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, mă loi lăm hơdruh sơdăm, tơdah lăng pơyom kơ tơdrong unh om noh, lei bre unh om noh 'lơ̆ng. Đơ̆ng bre unh om noh sư 'lơ̆ng kơjăp, lei hnam tơnŏ noh kŭm 'lơ̆ng kơjăp. Tơdah lăm hnam tơnŏ sư noh 'lơ̆ng kơjăp, lei lăm hnam hơkŭm sư kŭm 'lơ̆ng kơjăp. Hnam hơkŭm sư noh wơ̆ pran. Yua đơ̆ng bre, đơ̆ng unh om noh sư lăng, sư pơyom, sư lăng gĭt. Lei đơ̆ng unh om noh 'lơ̆ng, hnam hơkŭm 'lơ̆ng kơjăp. Đơ̆ng noh hnam hơkŭm sư wơ̆ pran. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei klih thoi noh. Lăm năr 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai lu đe bu mă pơyom kơ tơdrong unh om. Noh lăm hla ar Blŭng A chăl 24. Lăm pơđăm 'nu bơngai mă sư băt pơyom tơdrong unh om, wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai. Mă minh, 'bok Abraham pơyom tơdrong unh om. Mă 'bar, 'bok Êlisê pơyom kơ tơdrong unh om. Mă pêng, Laban păng Bêtuên pơyom tơdrong unh om. Mă puăn, Rêbêka sư pơyom kơ tơdrong unh om. Mă pơđăm, Isăk pơyom kơ tơdrong unh om. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai pơđăm 'nu pơkơmil kơ lu bơ̆n wă kơ bơ̆n wăng pơyom kơ tơdrong unh om. Kiơ̆ kơ hla ar Blŭng A chăl 24 trong 1 truh trong 4. 'Bok Abraham sư kră bơih. Tơ noh sư băt kơ sư wă jê̆ lôch bơih. Lei sư khan kơ 'bok Êlisê, bơngai mă đam sư. Lei khan: Apinh ih dan ti ih bơ̆t blu inh, păng pơkă bơ̆t hơnăp inh. Ih 'nĕ kơ chă kơ kon inh Isăk noh minh 'nu hơdruh lăm bơngai Kanaan. Lei ih athei chă kơ Isăk lăm pơlei pơla inh kơdih, tơ pơlei Mesôpôtami. Păng wă ih chă tơ lăm lu 'nhŏng oh inh, lu hơdrĕch hơdrung inh. Na chă ăn kơ Isăk mă kon tơdăm noh. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Noh 'bok Abraham athei Êlisê chă kon tơdăm sư Isăk noh, ưh kơ wă chă tơ Kanaan ôh. Sư hli krê kơ 'bok Êlisê chă tơ lăm hơdruh lu bơngai Kanaan. Noh sư khan athei chă tơ lăm 'nhŏng oh sư tơ pơlei Mesôpôtami. 'Bok Abraham bơih khan bơngai mă 'Bok Kei-Dei rơih. Nơ̆r Yuăn khan bơngai 'Bok Kei-Dei, bơngai đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei tơdrong mă pŭn hiôk mă 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ sư. 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong pŭn hiôk noh. Klih thoi noh sư wă pơm kiơ̆ tơdrong juăt mă 'lơ̆ng rơgoh trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Lei sư ưh kơ wă kơ chă lu bơngai Kanaan ôh. Athei chă lu bơngai mă lu plei pơla sư kơdih, mă lu bơngai lui mă. Yua kơ lu bơngai mă plei Kanaan sư ưh kơ lui 'Bok Kei-Dei ôh, kuh kơ yang nai kơ kă. 'Bok Abraham sư ưh kơ wă thoi noh. Lei thoi noh sư athei 'bok Êlisê thoi ei. Kiơ̆ kơ lăm Tơdrong Juăt chăl 7, đơ̆ng trong 1 truh trong 11, chih thoi âu. Đei lơ hơnih mă sư, lơ trong sư đei chih, mă wă kơ tơ'blŏk kơ bơ̆n. Ơi khan ih 'nĕ kơ pơm pô̆ 'băn hăm lu sư. Wă khan lu bơngai mă Jêbusit, lu bơngai Hêtit, lu bơngai Girêgasit, Amôrit, Phêrêsit, păng lu bơngai Hêwit, lu bơngai Kanaan. Sư ưh kơ wă kơ pơm pô̆ 'băn hăm lu bơngai noh, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă. 'Bok Abraham sư 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei ih 'nĕ kơ pơm pô̆ 'băn hăm lu sư, wă khan lu bơngai 'nguaih kơ lu bơngai Israel. 'Nĕ kơ ăn kon hơdruh ih kơ kon tơdăm lu sư. Kŭm 'nĕ kơ chă ăn tơdah 'nĕ kơ iŏk kon hơdruh lu sư kơ kon tơdăm ih. Yua kơ ih jing minh pôm kon plei pơla rơgoh 'lơ̆ng kơ Kră Yang Yêhôwa 'Bok Kei-Dei ih. Sư rơih iŏk ih jing kon plei pơla sư ưh kơ kĕ jô̆ tơ lăm teh đak noh. Jing minh pôm plei pơla oei gah sư. 'Nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm Tơdrong Juăt chăl 7 trong 1 truh trong 11. Noh 'bok Abraham sư răk ưh kơ wă pơm pô̆ 'băn hăm lu bơngai Kanaan, hăm Jêbusit, lơ kon plei pơla noh. Sư wă, 'Bok Kei-Dei wă kơ pơm pô̆ 'băn tơduă lu bơngai băt đei đon lui, băt gơnang chă 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. 'Bok Abraham sư mơdrŏng tih. Lơ lu bơngai mă tơmoi noh lăng sư, lơ bơngai wă ngăl, lơ bơngai khăp, lơ bơngai lăp đon ngăl. Mă lei, sư ưh kơ wă kơ kon tơdăm sư mă iŏk lu bơngai 'nguaih kơ kă ôh. Sư wă kơ iŏk tơduă kon plei pơla sư kơdih mơ̆n. Yua sư khan hơkâu 'nâu jing hnam 'Bok Kei-Dei, hơkâu 'nâu jing hnam akŭm 'Bok Kei-Dei. Kơlih thoi noh ưh kơ wă kơ kon sư mă hnam 'Bok Kei-Dei noh răm. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n kơ'blŏk lăm Kôrintô 2 chăl 6, trong 14 khan 'nĕ tôi 'long ăt hơdai lu bơngai ưh kơ lui. Tơdrong hơdah măng mu ưh kơ đei liơ tơjê̆ băl ôh. Yang Yêsu Krist hăm yang Satan ưh kơ đei kơ liơ hơdai băl. Wă khan bơ̆n bơngai lui, bơngai băt tơdrong 'Bok Kei-Dei dah bơ̆n iŏk bơngai ưh kơ lui. Apinh tơdrong mơnat, lu bơngai ưh kơ lui. Yua kơ dah lu bơngai ưh kơ lui dah sư pran kơ sư dui ba năm tơ tơdrong mă kiơ̆ sư, năm tơ tơdrong mă yoch, tơdrong măng mu, tơdrong ưh kơ chă 'Bok Kei-Dei, tơdrong trăp dêh, tơdrong noh, tơdrong mă 'Bok Abraham wơh sư, sư bơngai hơyơ bu wă trŏ kơ mă jing kăn 'bok Isăk noh. Sư tơchĕng trŏ mă trăp dêh, thei sư năm, thei sư chă. Tơchĕng bơ̆t đak sơlŭng noh sư krao khan 'Bok Kei-Dei. Sư krao khan thoi âu: Ơ Kră Yang Yêhôwa, lăm lu hơdruh lĕch đơ̆ng pơlei năm sŏ đak, apinh Ih ăn inh bơngai hơyơ mă inh khan thoi âu: Apinh ih pơgling ge ih song inh nhă tŏ sĕt. Na sư tơl thoi âu: Nhă bĕ. Đơ̆ng noh gô ăn kơ lăk đa ih kư̆m nhă mơ̆n. Jĭ bơngai noh bơih wă ăn kơ Isăk. Păng đĕch, 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei hiơt kơ liơ wă bơnê kơ bơ̆n ôh. Sư ưh kơ đei liơ hiơt, sư wă tơgŭm bơ̆n. Đơ̆ng minh tơdrong mă sel tơmoi. Đơ̆ng noh lu sư mơ̆ng 'bok Êlisê pơma. Kơplah sư pôk tơmam sa, mă lei 'bok Êlisê khan: Ưh ôh, tơdah tam mă pơma dôm tơdrong inh wă pơma. Wă khan tơdah tơdrong 'nâu ti mă keh, ti mă đang, inh ưh gơh sa tơmam noh. Mă tơmam 'lơ̆ng ră, 'bok Êlisê khan gô keh tơdrong jang sư mă đơ̆ng 'bok Abraham wơh sư. Lei thoi noh, 'bok Laban khan ih kư̆m pơma bĕ. Na 'bok Êlisê sư roi dôm tơdrong gah 'bok Abraham. Sư khan 'bok Abraham jang tơ'ngla inh. Sư đei kră bơih. Sư mơdrŏng tih. Đei seh lăk đa lơ, đei triu lơ, rơmo lơ. Sư đei wang, đei maih lơ. Đei đĭch lơ, đam lơ. Noh sư đei lăp minh 'nu kon hơ'lơ̆p đĕch. Noh, sư ưh kơ wă kơ kon hơ'lơ̆p sư noh chă lu bơngai Kanaan ôh. Kơ noh sư wă inh pơkă bơh hơnăp sư, thei chă kơ sư, chă kơ kon tơdăm sư noh lăm lu 'nhŏng oh lu iĕm 'mơ̆i, 'nhŏng oh lu bơ̆n 'mơ̆i. Klih thoi noh, yua kơ sư wơh inh, sư thei inh na inh năm truh âu. Noh sư roi dôm tơdrong mă sư tơ'bơ̆p, sư krao khan sư tơ'bơ̆p Rêbêka noh. Sư roi dôm tơdrong noh bơih, đang bơih. Đĭ đăng lăm hnam tơnŏ Laban, Bêtuên noh sư drơ̆ng, sư lăp đon, sư mơ̆ng noh, tơdrong noh, sư hiôk dêh. Noh sư drơ̆ng pơm pô̆ 'băn. Sư mơ̆ng dôm tơdrong Êlisê roi noh, trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Noh ưh kơ đei kơ tơdrong khan nghi ngờ kiơ bơih. 'Nâu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn tơpă. 'Bok Laban khan 'nâu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, dah ưh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, đơ̆ng hơtaih dêh truh tơ âu, mă dôm nơ̆r krao khan, mă dôm tơdrong 'bok Abraham wă, ưh kơ đei jing ôh. 'Nâu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, klih thoi noh ưh kơ đei khan gô hiơ̆ kiơ bơih, khan gô tơchĕng lăng 'mơ̆i 'lơ̆ng mă ưh. 'Bok Bêtuên noh sư drơ̆ng pơm pô̆ 'băn hăm 'bok Abraham. Bơnê 'Bok Kei-Dei, 'nâu minh tơdrong mă bơnê 'Bok Kei-Dei, dah wă kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn bơih, ưh kơ đei kơ ngeh kơ gô pơma, ưh kơ ngeh kơ gô khan tơchĕng 'mơ̆i, gô khan thoi âu thoi to. Dah bơ̆n krao khan 'Bok Kei-Dei đunh, krao khan 'Bok Kei-Dei lơ, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn bơih. Jơhngơ̆m mă hơyuh hưch wă, ưh kơ ngeh khan gô tơchĕng thoi yơ liơ ôh. Thoi noh 'nâu noh, dah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn. 'Lơ̆ng ră, mă lei noh ưh kơ wă kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei. Lơ bơngai 'lơ̆ng ră, mă lei kuh kơ yang nai, ưh kơ thoi lu sư mă kuh 'Bok Kei-Dei. Klih thoi noh, lăp 'bok Êlisê lĕch tơ hnam, sư tơ hnam sư chang gô, sư răp chang gô bơngai hơyơ 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ sư. Noh sư krao khan, sư chang gô. Lăm kơsơ̆ 'nâu sư lĕch tơ 'nguaih, sư oei tơchĕng. Sư tơchĕng, păng sư kư̆m ngơk chă lăng, rŏ kơ 'bôh bơngai mă sư tơchĕng sư hơpơi noh. Noh sư tơdrong mă sư tơchĕng thoi âu. Sư tơchĕng trong hơtaih. 'Bok Êlisê năm noh đơ̆ng dêh Kanaan truh tơ Mêsôpôtami hơtaih dêh. Ưh kơ băt dôm 'bok sư. Klih thoi noh sư tơchĕng trong hơtaih. Krê kơ 'bok Êlisê sư mă ưh kơ chu, sư lap gleh wơ̆t brŏk, yua kơ gleh lap hơtaih. Sư kư̆m tơchĕng mơ̆n. Chă bơngai mă hơdruh noh, tơ'bơ̆p bơngai noh. Bơngai mă noh trŏ thoi 'bă sư lăp đon noh ưh. Sư kư̆m tơchĕng lơ. Đơ̆ng noh dơ̆ng, sư kư̆m tơchĕng kơ dah tơ'bơ̆p bơih. Bơngai noh wă chu kiơ̆ dah ưh, chu brŏk kơ sư dah ưh. Sư kư̆m đei tơchĕng lơ tơdrong. Mă lei thoi noh 'bok Isăk sư kư̆m krao khan 'Bok Kei-Dei. Lăp sư ngơk lăng, 'bôh seh lăk đa, sư kơdâu tơkan. Yă Rêbêka pinh 'bok Êlisê khan: Noh bu mă kơdâu noh? Êlisê khan noh kon tơdăm yŏng tơ'ngla inh. Noh yă Rêbêka đơ̆p muh măt sư. Sư kơ pơ̆n lăng ôh. Mơlâu, mơlâu kơ Isăk, sư đơ̆p muh măt sư. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'bok Isăk sư pinh 'bok Êlisê khan bơngai mă oei kơpal seh lăk đa noh bu. 'Bok Êlisê khan noh bơih mŏ mai yŏng tơ'ngla ih. Noh 'bok Isăk bơih chông hloi yă Rêbêka mơ̆t tơ hnam. Chông hloi, nơ̆r Yuăn khan tức thì. Ưh kơ đei kơ kiơ̆, sư hăt hot chông hloi mơ̆t tơ hnam. Ơ bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Isăk ưh kơ đei layơ mă chông lu bơngai hơdruh Kanaan mơ̆t tơ hnam sư. Ưh tam biơh, ưh tam đei layơ. Lăp 'bôh yă Rêbêka noh, jơhngơ̆m sư lăp. Sư kư̆m ưh tam đei layơ mă tơ'bơ̆p. Ưh tam đei layơ mă 'bôh ôh. Mă lei lăp 'bôh 'măng blŭng 'bôh bơdê 'nei. Jơhngơ̆m sư kư̆m lăp. Chông mơ̆t tơ hnam. Đei lơ hơdruh Kanaan, mă lei ưh tam đei layơ mă Isăk mă rơgluh păng chông mơ̆t tơ hnam sư. Sư 'bôh Rêbêka noh đĕch. 'Bok Kei-Dei ăn, 'Bok Kei-Dei hơmet lê̆. Noh, tơdrong khan 'Bok Kei-Dei tơdah, 'Bok Kei-Dei hơmet lê̆. Wă kơ ư-ang nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kơsang lê̆. Hơdai. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă. Kon băt kơ Ih Kră Yang tih hloh đĭ đăng kơ yang nai. Ih pơjing plĕnh, pơjing teh, pơjing đak sĭ, hăm dôm tơdrong tơmam noh. Tơ lăm noh Ih pơjing ngăl hăm truh kơ kon bơngai nhôn âu. Năr 'nâu adrol jơ kon wă apinh Ih, apinh kon hơpơi kơ Ih pơklaih chut dôm tơdrong yoch nhôn mă năm đei truh tơ anih 'nâu. Ih kư̆m 'bôh đei bơngai sư kư̆m iâu rơgoh, đei bơngai kư̆m wei ơh sơngon, đei bơngai kư̆m chĕp ba tơdrong yoch. Năm bơ̆ anih 'nâu noh adrol jơ kon apinh Ih, wă Ih gơh chut ăn kơ nhôn gơh iâu rơgoh, wă Ih gơh mơ̆ng kon apinh jơ 'nâu. Ơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih, Ih đei tơgŭm ăn kơ nhôn lăm năr 'nâu gơh đei hiôk chơt hơdai lăm hnam dơnŏ đe 'bă nhôn kư̆m đei lơ anih năm truh tơ anih 'nâu. Nhôn hiôk chơt hơdai mă loi nhôn đei kơtơ̆ng nơ̆r 'bơ̆r Ih bơtho ăn kơ nhôn tơ lăm 'bơ̆r 'Bă Hnônh. Na nhôn đei krao khan kơ Ih, hơpơi kơ Ih gơh tơgŭm. Nhôn đei kơtơ̆ng bơih tơ lăm hnam dơnŏ 'bok Abraham. 'Bok Abraham bơih mă bơngai Ih lăp đon. 'Bok Abraham bơih mă đei đon lui kơjăp. Ih lăp đon kơ sư pă. Na nhôn đei 'Bă Hnônh bơtho ăn kơ nhôn, Ih đei bơtho ăn kơ nhôn. Wă kơ nhôn rok 'bok Abraham noh. Sư chu yom kơ Ih, na sư ăn kơ kon sư chă hnam dơnŏ, sư kư̆m chu yom kơ Ih. Na Ih kư̆m tơgŭm ăn kơ 'bok Êlisê kư̆m băt chu yom, chu yom kơ yŏng tơ'ngla sư 'bok Abraham năm tơ ataih chă ăn kơ kon tơdăm sư akăn. Ih kư̆m tơgŭm ăn kơ Isăk, sư kư̆m chu yom kơ 'bok Êlisê hăm 'bă sư, mă khan 'bă sư hăm 'bok Êlisê rôp ăn kơ sư bơngai adruh noh, sư ưh kơ chă kơdih ră, mă lei sư kư̆m yom kơ 'bă sư hăm yom kơ Ih, na sư chu iŏk mơ̆n. Na ơ Kră Yang, nhôn kon bơngai, nhôn ưh kơ đei kơ thoi hnam dơnŏ 'bok Abraham noh. Nhôn kư̆m đei kơtơ̆ng bơih hnam dơnŏ sư kăl dêh, đơ̆ng hnam dơnŏ 'lơ̆ng truh kơ hnam akŭm gơh 'lơ̆ng, đơ̆ng hnam akŭm 'lơ̆ng na jing truh kơ đe gơh ư-ang kơ anăn Ih, mă lei nhôn dang ei ưh ti mă đei hnam dơnŏ wei kư̆ kă. Ơ Kră Yang, mă loi bre mon nhôn năr 'nâu sư wă jing hnam dơnŏ 'nao bơih. Ih 'bôh đơ̆ng hơdrol sư kư̆m đei lơ pơjing hnam dơnŏ lăp minh 'bar khei, yĕng minh 'bar sơnăm. Mă lei achăng lê̆ pơm pơmĕ pơmat anăn Ih, đei tŭ jăm anăn Ih. Jơ 'nâu kon hơpơi kơ Ih tơgŭm ăn kơ bre nhôn âu, wă kơ bre sư kư̆m pơm kiơ̆ prŏ thoi kơ Ih lăp đon, bre sư gơh bơwei oei hơdai băl sư hnam dơnŏ sư 'lơ̆ng, wă kơ đe gơh ư-ang kơ anăn Ih. Ơ Kră Yang, đe ư-ang anăn Ih, na wă kơ đĭ đăng kon bơngai gơh lui kơ Ih. Na kon pinh Ih dôm noh đĕch, noh mă kiơ̆ kơ kon kăl, noh pinh Ih tơgŭm ăn. Đĭ jơhngơ̆m kon krao khan hơpơi. Yêsu. Đei kuh kơ đĭ đăng lu bơngai mă đei truh tơ âu, chơt hiôk hơdai, bre 'bar 'nu hơdruh tơdăm jing hnam dơnŏ năr 'nâu. Noh hơdrol kơ wă pơsĭt kơ măr sư, kăp kăm kơ măr sư, noh pinh bơ̆n hơdrol, hei mơ̆ng kơtơ̆ng bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đei bơngai tơblang kơ bơ̆n. Đei hơnih, đei lu mơnah mă chă ŭnh om noh gô mơ̆ng kơ mĕ 'bă tơhlâu ăn, mĕ 'bă chă ăn. Mă khan kon ưh gan lăp ră, mă lei kon tơchu mĕ 'bă. Đei dơ̆ng hơnih lu mơnah, lu bơngai mơnah, khăm lu chăl. Mă lei thoi chăl dang ei, kon rơngei chă kơdih, mă khan mĕ 'bă ưh kơ lăp đon ră, mă lei mĕ 'bă druh kiơ̆ kon, yua kon lăp hnang. Ưh kơ đei pinh 'bă hơdrol. Lei lăm 'bar noh, hiơ mă 'lơ̆ng? Noh pinh bơ̆n yơr ti ha. Mă mônh 'lơ̆ng, bu mă mônh 'lơ̆ng noh bơ̆n yơr ti. Gô mơ̆ng kơ mĕ 'bă, mă khan kon ưh gan lăp ră, mĕ 'bă chă ăn kon thei chu. Dah kiơ̆ thoi noh lăp noh yơr ti. Noh minh 'bar noh. Đĭ đăng noh gô mơ̆ng kơdih wă mă mĕ 'bă ưh kơ lăp ră. Kon lăp rơngei mă chă kơdih dah kiơ. Dah lăp thoi ei mă yơr ti. Lu đe bu mă khan 'bar noh kư̆m ưh kơ lăp ngăl, yơr ti. Ăn kiơ̆ kơ inh, kiơ̆ kơ inh đĕch noh. Noh ưh kơ đei gơ̆p ôh, kiơ̆ inh kơdih. Mă khan mĕ 'bă, mă khan đơ̆ng kon, tơdah tơdrong noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, pinh 'Bok Kei-Dei hơdrol, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh lăp rơh. Hăm trŏ? Dah bu khan đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, kiơ̆ 'Bok Kei-Dei, yơr ti. Thei chă ăn noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n tơ̆ng đŏk hei. Bơngai noh ưh kơ pơ̆n, noh khan ôh kơnh bơngai truh noh ưh kiơ̆ inh liơ? Inh wă chông mă kon hơnăp ei, ih lê̆ kơ chông kon truh ei. Lê̆ noh đei 'Bok Kei-Dei sư năm hơdrol ih bơih. Noh sư krao khan pinh 'Bok Kei-Dei hơdrol, 'Bok Kei-Dei hơmet ăn. Nên bơ̆n thei krao khan pinh, bơ̆n krao khan hơdrol. Noh, 'Bok Kei-Dei ăn sư ưh kơ đei kơ tơplơ̆ hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, hăm tơdrong mă 'Bok Kei-Dei đei chih lăm hla bơar 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Sư 'blep 'blep thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh hnang ngăl. 'Bok Kei-Dei chă wă kơ lăm khul bơngai lui. Đơ̆ng noh dơ̆ng mơ̆n iŏk tơdrong lui mă. Na bơ̆n hơrih kiơ̆ tơdrong lui, bơ̆n pơdrơ̆ng băl kiơ̆ tơdrong lui, lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă đei pơma bơih. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei đei 'bar 'nu bre âu, bre Hnhôn hăm Hrưm noh. Măr sư kăp kăm 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei noh. Na hơdrol hei na pinh măr iĕm iung. Jơhngơ̆m ưh gan ră mă lei mĕ 'bă đĕch. Noh hli mĕ 'bă, kiơ̆ mĕ 'bă, kơnh mưh bơ̆n ưh chu mĕ 'bă kơnh mĕ 'bă. Mă noh kơ băt thoi ei. Tơdah mă hơdrol, hli bơ̆n hli kơ 'bă, bơ̆n hơdai bơ̆n jing hơdrol. Kư̆m ưh gơh kon dah năp 'Bok Kei-Dei. Noh hăm đei thoi ei? Thoi ei mơ̆n. Thoi ei mơ̆n kiơ. Na mưh huay na drơ̆ng, kơ mưh na kư̆m băt. Kư̆m ngă nin âu. Năm geh drŏ-nglo noh, tơdah lăp tơpă, wă tơpă noh, mĕ 'bă sư iung pơdah ăn kơ gơ̆p băt 'bôh. Iung noh, iung wă khan băt, kơ lơ bơngai 'bôh khan băt lăp wă noh. Noh, bơnê wei. Geh drŏkăn mă lei, hei kơtơ̆ng đơ̆ng mĕ 'bă mơ̆n lăp đon mơ̆n, mă lei lơ bơngai tam mă băt sĭt, noh pơdah ăn 'bơ̆t năp khul bơngai lui, 'nhŏng oh. Noh, tơdah lăp tơpă kơ Hrưm noh iŏk Hnhôn pơm ŏng tam bơ̆n noh, iung pơdah. Noh, bơnê, bơnê. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm Kôrintô 1, chăl 7, trong 3. Lăm âu sư đei chih, sư khan pơm liơ wă kơ hơkăn lăp đon, wă ŭnh om lăp đon. Na lăm hla ar Êphêsô chăl 5, trong 25a, 33 đei chih thoi âu: Ơ lu bơngai drŏ-nglo, athei 'mêm hơkăn ih thoi Yêsu Krist 'mêm khul bơngai lui, na ăn akâu sư kơdih yua khul bơngai lui. Thoi noh rim 'nu lu iĕm, wă khan lu bơngai drŏ-nglo, lu bơngai mă jing pơm klo bơih, athei 'mêm hơkăn ih thoi ih 'mêm akâu ih kơdih. Lei noh, lei pinh ih. Hăm trŏ ih lăp đon Hrưm noh, ih wă iŏk Hrưm pơm hơkăn ih, wă jing hnam dơnŏ kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei lăp đon, hăm trŏ thoi ei? Trŏ. Lei ih hăm trŏ bơih, ih 'mêm kơ Hrưm, ih iŏk sư wă pơm hơkăn ih, wă jing hơkăn ih? Lei kiơ̆ thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơkă noh. Ih hăm pơkă 'mêm kơ Hrưm noh, minh 'nu Hrưm đĕch akăn ih? Ning tơmơ̆i ih ƀôh bơngai nai hơdruh lơ lap kơ̆t kơkeng. Na đei bơngai chă kăn ôh. Brem sơ̆ na inh lăp lơ̆k ih dêh, mă lei inh ưh pơ̆n pơma dang ei. Chŏk hơdai kăn inh wă ih, hưch ih. Mă lei ih hăm pơkă hơi ưh pă lăng bơih, ưh pă hue bơih bơngai plơ̆ng na. Hrưm đĕch akăn ih, Hrưm đĕch ŭnh om ih, minh 'nu sư đĕch, Ƀok Kei-Dei ăn ih bơwei. Phe noh na sư oei đei ƀôh, sư oei hơdrŭm, oei đei đă minh hlak, ƀar hlak mir jŭn, rơmo, hnam, ƀôh 'nâu, wei sư đei ƀôh, na pơjing. Thêm inh dơ̆ng đei, mam đei 'năn. Na măt ning tơmơ̆i kơnh, kơ gơ̆p khan mă pơjing kơdih, năng tơ hơdrôm ƀiah, hơdra ƀiah, hơhai. Ăn đăk lơ sơ̆ inh ưh kơ wei ôh. Mă kuă. Mă lei năm kiơ̆ thoi ih, kă ih kăn 'mêm sư. Mă đơ̆ng hoh ƀah nuh hin, ih oei 'mêm sư, wei ƀă sư đĭ chăl arih sư, ih kă thoi ơ? Ling lang, hnŭk ling lang, năm nŏ mă pơma bơih. Nhen thoi gơ̆p mơdrŏ mă khan ôh, đei pơ̆n mưng jên gơ̆p na 2 triệu na, bơ̆n pơjing na, năm năp kăn đei lơi. 1 triệu dơ̆ng 3 triệu, mĕnh tŏ iŏk. Mă lei băt ning tơmơ̆i, băt năr jĭ pơlŏ, băt đei tơdrong kơ truh, bơ̆n rong rơmo, băt kơ jĭ, băt toi, băt. Mă lei lăm hnam tơnŏ mă kư̆m lei lăi. Na nŏ mă hiôk chơt, ning tơmơ̆i đei tơdrong, chơt đei tơdrong ngon lăm hnam tơnŏ mă, ih hăm pơkă oei 'mêm sư, wei ƀă sư đĭ chăl arih sư? Yua năng năr noh sư liêm kơ, sư gơh jang. Sư kư̆m oei iă, oei jơhngơ̆m, oei bron, oei pran, oei kĕ. Mă ning tơmơ̆i na lăm hnam tơnŏ, bơ̆n pơjing kơdih. Mă sư rai đunh rai kră, đơ̆ng noh tơ̆ng phŏ kăn đei tơdrong jĭ jăn. Na păn tơdrong lăm hnam, bơ̆n kơ băt kăn bơngai kăn liêm kơ hơnơ̆ng na ưh kơ sư đei tơdrong thoi ei. Mă đơ̆ng jĭ jăn păn tơdrong lăm hnam, kuĕ lăm hnam, ih oei 'mêm sư, wei đĭ chăl arih sư, ih kă thoi ơ? Nơ̆r apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ih thoi nơ̆r ih kă wei. Lăp đon ih wă kơ Hnhôn 'nâu, iŏk sư pơm klo ih, pơjing hnam tơnŏ, nơ̆r apinh Ƀok Kei-Dei wei hơdai. Hnam tơnŏ kơ chơt hiôk, thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư đei khan, inh trŏ thoi. Nên ih mă kă 'mêm kơ Hnhôn noh, thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư khan thoi âu. Lăm Kôrintô 1 chăl 7 trong 34 mơ̆n sư khan pơm yơ wă kơ lăp đon. Na lăm Êphêsô chăl 5 trong 22, 33 mơ̆n. Ơ lu bơngai mă drŏ kăn. Bơngai jing kăn, mă kiơ̆ nơ̆r Yuăn khan. Athei chu yom kơ klo ih, thoi ih chu yom Kră Yang. Ih jing kăn Hnhôn bơih, ih athei yom kơ klo ih. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơkă, athei chu yom klo ih, thoi chu yom Kră Yang, tơ noh yom sư, yom kơ klo ih. Nên ei noh tơ năp, ih kăn iŏk sư jing klo ih bơih. Na ih mă pơkă đơ̆ng năp Ƀok Kei-Dei hăm đĭ khul bơngai lui tơ âu. Ih yom sư, ih 'mêm sư, ih lăng sư thoi Kră Yang Yêsu Krist. Ưh kơsĭ yom bơngai, pơkon bơngai bơ̆n. Ih hli sư, ưh, na ih hli, ih yom, yom ih 'mêm sư. Ning tơmơ̆i na ƀôh tơdăm nai, bơngai 'lơ̆ng, pơdrŏng, tih, rŏ. Gei, sư khan mă wei ih, dah ih chăng lê̆ Hnhôn noh. Mă lei ih mă kă, Hnhôn đĕch klo ih, mă đơ̆ng kơnê̆, mă đơ̆ng thoi ơ hĭ, noh klo ih bơih. Ih pă hlôh bơih, ưh pă lăng bơngai nai bơih. Na ih mă kă thoi ơ? Lăp noh sư bơngai minh 'nu, ih chĕng ôh wei kơ Hnhôn noh, noh đei. Mă nhŭng minh pôm đei nhŭng nhinh bơih. Mă rơmo minh pôm đei rơmo nhinh bơih. Đĭ tôm lăng noh, nhinh ngăl, na wei kơ Hnhôn bơngai minh 'nu na. Mă lei bơ̆n kơ băt, mă đơ̆ng minh 'nu, ning tơmơ̆i băt đei tơdrong truh, kơƀah. Pêh yar rơmo, dah đei, Hnhôn đei tơdrong kơ phara, tơplih, jing hŏk, jing kơƀah. Na tơdah mă đơ̆ng ƀah, đơ̆ng hŏk, đơ̆ng pơngot, nuh, hnam tơnŏ na, ih oei 'mêm sư, wei đĭ chăl arih sư na, ih kă thoi ơ? Kơ noh, na noh lăng sư đei pơtăm sư, sư 'mêm kơ ih, sư lăp đon kơ ih, na ih kư̆m pơyom sư. Ning tơmơ̆i băt sư pơma hôk, pơma khĕnh, pơma hơwĕng lăm hnam tơnŏ, sư nuh băt mă gŭ mă hơdra mơ̆n. Lăm hnam tơnŏ, tơdah mơ̆n hiôk ling lang hơi, huek tơchĕng na. Phŏ pơma rŭn re, hil hơwĕng mơ̆n, lăm hnam tơnŏ jing ưh đei tơdrong hiôk kơnuk bơih. Mă đơ̆ng thoi ei hĭ. Nai gơ̆p pơma thoi ei, mă đơ̆ng thoi ei hĭ, ưh hiôk, ưh kơnuk lăm hnam tơnŏ, na ih iŏk pơm klo ih bơih. Na ih 'mêm sư đĭ chăl arih sư, na ih kă ưh? Noh sư oei liêm kơ kĕ jang, oei năr tơ mir năm chun bơ̆ jang, oei đơ̆ng ih yom sư. Mă ning tơmơ̆i mă đei tơdrong jĭ jăn păn hnam, ƀôh lơ lu noh đei tơdrong jĭ jăn, sư ưh pă hiơ̆k bơih. Mă sư brŏk hnam mơ̆n sư đei hrĕch chăng mă lei noh. Gơ̆ tơnai noh hlơp măt noh bơih. Sư tŭ kiơ̆ gơ̆ bơih. Đei thoi ei. Kơ bơ̆n kơ on, kơ noh đei noh. Ưh pă chĕng klah bơih. Mă lei bơ̆n hnăp Ƀok Kei-Dei noh. Mă ba bơ̆n thoi ei noh Ƀok Kei-Dei sư ƀôh. Lei mă đơ̆ng sư jĭ jăn păn rong hnam, ih oei 'mêm sư, wei sư truh đĭ chăl arih sư, ih kă thoi ơ? Sư pơkă lei mơ̆n ră. Lei nơ̆r mă iĕm pơkă sĭt kơ hnăp Ƀok Kei-Dei, apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm mă iĕm, lei đei tơmam wă sĭt kơ nơ̆r iĕm pơkă. Rồi. Iĕm sĭt nơ̆r mă pơkă nơh hăm tơkhiĕn hăm trŏ. Lei nơ̆r mă iĕm blŏk. Lei mă iĕm blŏk tơkhiĕn nơh. Mă iĕm hăm sĭt nơ̆r mă iĕm pơkă hăm tơkhiĕn nơh. Lei wei răk tơkhiĕn nơh, mă iĕm ưh kơ gơh phŭt ôh. Gơ̆ phŏ nơh lu nơh tĕch tơkhiĕn nơh. Tơkhiĕn nơh tơ nơh 160 dah 160, 170. Mă lei ning mônh, gơ̆ phŏ lu nơh gơ̆ apinh răt nơh, khan 200, 300. Đei lu nơh, đei tơkhiĕn kon, sư ưh kơ đei. Răk đĭ chăl arih nơh yua kơ nơ̆r iĕm pơkă nơh. Tơkhiĕn nơh ưh tơkloh. Nơh, pă ma Jrai, ưh kơ găn băt kơ Jrai khan tơkloh hei kiơ. Nơh năm nơh ưh pă jăng nơh, mă lei nơh. Tơdrong hưch mơ̆n mă iĕm wei nơ̆ng nơh, thoi tơkhiĕn nơh, iĕm răk nơ̆r mă pơkă nơh. Mưh hiơt bơih nơh, lăng tơkhiĕn nơh. Nơh, 'bar dơ̆ng nơh tơkhiĕn nơh ưh đei tơnăp lah. Nơh, đĭp hă đĕch. Lei nơh, mă iĕm pơkă tôm 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei, mă iĕm jing ŭnh om, minh ưh đei kơtĕch, ưh đei hong. Nơh, kră hnam khan phĕ 'bong hong, hong krơi chơi chih dah kiơ, đei nim nơh gơh. Nơh. Tơkhiĕn nơh sĭt nơ̆r inh pơkă. Inh iŏk Hrưm jing kăn inh, hăm anăn Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơkhiĕn âu. Inh iŏk Hnhôn jing klo inh, anăn Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Bơ̆n, 'Bok Kei-Dei nơh, pêng anăn Yang nơh, Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, minh pôm 'Bok Kei-Dei. Nơh, apinh bơ̆n iung, krao khan. Ih mơsêh mơyang, Ih 'mêm kon bơngai, Ih jur teh đak âu. Iŏk akâu Ih kơdih, ăn akâu Ih kơdih lôch pơmat, huai iŏk nhôn. Dang ei ôh Kră Yang, 'bơ̆t hơnăp Ih, 'bar 'nu druh tơdăm âu, Hnhôn hăm Hrưm. Nhôn hơpơi apinh Ih oei hơdai măr sư. Wă kơ măr sư gơh 'mêm mă pơyơ̆r akâu kơdih kơ ŭnh om sư kơdih, thoi Ih 'mêm kơ kon bơngai nhôn, ăn akâu Ih kơdih. Nhôn bơnê kơ Ih ôh Kră Yang, tơgŭm măr sư pơjing hnam dơnŏ kiơ̆ thoi Ih lăp đon, wă gơh bơ̆ jang sa tôm mah, 'me rong hnam dơnŏ sư kơdih, nơh gơh tơgŭm lơ bơngai ư-ang anăn Ih. Nhôn hơpơi apinh Ih tơgŭm măr sư pơjing hnam dơnŏ măr sư kiơ̆ kơ nơ̆r Ih bơtho pơkă, iŏk Ih pơm Yŏng Tơ'ngla lăm hnam dơnŏ sư, hăm jơhngơ̆m măr sư kơdih. Nhôn bơnê kơ Ih ôh Kră Yang, nhôn pơjao kơ Ih bre Hnhôn hăm Hrưm âu. Wă kơ Ih pơgơ̆r măr sư, Ih tơgŭm măr sư pơkă nơh sĭt 'bơ̆t hơnăp Ih, wă kơ măr sư wei kơjăp tơdrong măr sư pơkă, nơh arih ư-ang anăn Ih rim năr. Tơdah Ih ăn kơ măr sư đei kon hơ'lơ̆p, wă kơ Ih tơgŭm măr sư gơh wei rong, gơh 'me kon hơ'lơ̆p sư kiơ̆ thoi Ih wă. Nhôn bơnê kơ Ih, wă đơ̆ng kon hơ'lơ̆p sư lơ bơngai kư̆m ư-ang anăn Ih mơ̆n. Nhôn bơnê kơ Ih ôh Kră Yang, nhôn băt Ih ưh đei kơchăng pră bơngai bu mă 'mêm kơ Ih, chu yom Ih, thoi Ih đei khan pŭn dêh bơngai bu chu yom Ih, rok kiơ̆ trong Ih. Ih ăn gơh hiôk chơt, kăn sư thoi 'meh hơmu trem, wei lăm hnam, kon hơ'lơ̆p sư tăp kơ'bang, pôm jơhngơ̆m đon chu yom mĕ 'bă. Nhôn bơnê kơ Ih ôh Kră Yang, nhôn pơjao kơ Ih bre Hnhôn Hrưm âu, hăm 'bar pah hnam dơnŏ sư kư̆m lăp đon, đei tơdrong hiôk chơt tơgŭm măr sư wă pơjing hnam dơnŏ kiơ̆ thoi Ih wă. Wă đĭ đăng bơngai 'bôh sư âu bơngai lui kơ Ih, tơdrong arih hiôk chơt kiơ̆ kơ tơdrong lui, na lơ bơngai kư̆m lui, ư-ang anăn Ih. Inh krao khan bơnê kơ Ih oei hơdai măr sư, pơjao kơ Ih lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh bơ̆n oei. Noh kiơ̆ kơ nơ̆r măr sư pơkă pơkăm 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei hăm đĭ khul bơngai lui bơ̆n âu hei. Đơ̆ng noh măr sư kư̆m sĭt hăm tơkhiĕn bơih. Na bơ̆n kư̆m krao khan pơjao kơ 'Bok Kei-Dei bơih. Na đơ̆ng jơ 'nâu, năr 'nâu, inh pơdah kơ bơ̆n păng tơbăt ăn kơ bơ̆n, sĭt 'bơ̆t hơnăp bơ̆n, bre Hnhôn hăm Hrưm âu jing ŭnh om, jing minh sĕch akar bơih, hăm anăn Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơ noh, lăm hla bơar 'Bok Kei-Dei khan, bre bu mă 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p ăn bơih, na kon bơngai ưh gơh klah đei ôh. Amen. Na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hơdai, na 'Bok Kei-Dei, na hnam kư̆m, khul bơngai lui bơ̆n, na ư-ang anăn 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Bơnê. Măr iĕm na pơmĭn na pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă. Na tơmam âu, inh kư̆m bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei lăng jơ̆ng ti inh. Na pôm mĕ 'bă ră, na kơdih kiơ na bơnê kơ măr iĕm, 'Bok Kei-Dei lăng jơ̆ng ti inh. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Tơmam, tơmam bơ̆n. Bơnê ăn kơ Mă Iĕm, yua kơ Mă Iĕm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă. Bơnê kơ Mă Iĕm. Bơnê kơ Mă Iĕm. Chu yom dôm nơ̆r Kră Yang pơkă. Kơnang kơ Mă Iĕm. Na tơgŭm kơ Mă Iĕm. Ih dơ̆ng nơ̆. Bơnê. Bơnê kơ Mă Iĕm. Noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ Mă Iĕm. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơmam. Noh tơmam kơ truh tăm kơ đơ̆k chă. Wă ăn kơ Mă Iĕm đơ̆k kơ kăl yua kiơ ôh. Hnhôn, mâo bi hriê mơ̆ng taih, bưp, hlăp ai, čang ni dôk kjăp sĭt suôr hlăm ai, wă lač, leh anăn mă bruă kơ Aê Diê hŏng klei khăp, bi mni kơ Aê Diê. Leh anăn bi mni kơ dĭng buăl pô mtô ngă klei bi kuôl, leh bi mni mơ̆ng taih, mơ̆ng hriê jơnum, hŏng sa anih, klei mơak, hĭn hloh kơ hruê anei. Snăn kâo amâo mâo sa mnơ̆ng brei mơ̆n yua ôh, kâo mơak hŏng klei mmuñ sa mrô. Kâo mmuñ klei Rađê, kâo klei păng tê, kâo amâo thâo mmuñ, dŏ klei jĭr, klei hăl ôh. Snăn kâo mmuñ mrô 71. Kơ thoi Yêsu tơm đĭ thoi kơ, năn kơ jăm nô, Khua Yang brei kơ klem a. Klei măt đuôi lei, Khua Yang lăm ngăt jing đuôi mă mơyang. Yua kiơ kiơ kơ, găn lăm jĭ lăm đuôi hiu. Kơ mă srăng wih, mă lei lăn lei băt lei mă ta pơi. Tơl găn chơt lơ, mă ta găn lăm troi yôi. Ai tiê ăt mơak, yua mă Khua Yang tơm đĭ thoi ndrel. Jê̆ klei chăl pô, đei klei năng kơ Khua Yang. Mă thoi inh ngôn inh kơ, kơ tĭt mă tơ yă klei sơng tơ. Đuôi klei chang mă, đuôi kơ lei lăm inh mơ̆. Tơ tơ Khua Yang, đuôi klei chang bơ̆n nă nao lăng lăng. Đuôi klei chăl mă, hăm ăt nao hŏk Khua Yang. Kơ mă srăng wih, mă lei lăn lei băt lei mă ta pơi. Tơl găn chơt lơ, mă ta găn lăm troi yôi. Ai tiê ăt mơak, yua mă Khua Yang tơm đĭ thoi ndrel. Bơnê kŭh kơ đĭ đăng kơ hnam akŭm. Bơnê kŭh kơ bơngai wei răng jơ. Bơnê kŭh kơ đĭ đăng lu adruh dăm. Bơnê kŭh kơ đĭ đăng đơ̆ng ataih, đơ̆ng jê̆, năr 'nâu tơ âu. Lei năr 'nâu mă inh ưh kơ đei pơma yă kiơ mă lơ, yua kơ minh kŭm la, kŭm bơ̆r pă hon đon pă bơngai jreh. Kơna mă lei dang ei, yua kơ Hnhôn hăm bơngai, Hnhôn la kon mon, 'nâu la sâu ră, mă lei dang ei jing mŏ mai. Na lei năr 'nâu inh kŭm rơma kiơ inh wă pơkă ăn kơ dôm nơ̆r inh pơkă đei thôi. Đĭ đăng dôm tơdrong kiơ hei na pơma noh kŭm lơ bơih minh mă 'bar kơ kơjăp hloh đĭ đăng kơ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na pơjing ăn kơ ŭnh om hnam tơnŏ 'nâu. Na lei năr 'nâu kơ đei kơ inh chă pơkă kơ minh nơ̆r 'bar nơ̆r. Lei na mă minh, năr 'nâu đĭ đăng kơ bơ̆n đơ̆ng ataih jê̆ bơ̆n kư̆m chơt hơdai păng bre mon păng bre sâu 'nâu. Wă kơ chơt hiôk hơdai đĭ đăng năr 'nâu. Lei năr 'nâu la pơsĭt kơ măr sư jing ŭnh om. Chom gŏ jing wă pơm hnam tơnŏ 'nao. Hơlăm mă 'bar, inh pơkă kơ athei mă 'mêm băl ling lang ling lang, ưh đei kơ minh 'mut ling lang ôh, 'mêm băl ling lang ling lang. Lei na mă 'bar. Hơlăm mă pêng, tơdrong jang sa, athei minh pôm jơhngơ̆m, minh pôm đon. Đei kơ juă băl jơ̆ng, tơdrong băl bơ̆r, noh la 'lơ̆ng jing ŭnh om. Mă pêng, mă puăn, pơkă athei 'mêm ƀar pah kơ hnam tơnŏ, mĕ ƀă. Thoi lĕ 'mêm kơ akâu kơdih păng ngai 'mêm kơ hnam tơnŏ kơdih. Gah mĕ ƀă kư̆m lei lăi, 'mêm kơ kon. Thoi lĕ kơ 'mêm kon hơ'lơ̆p kư̆m lei lăi. Thoi lĕ kơ ngai 'mêm băl thoi lĕ hnam tơnŏ kơdih. 'Mêm kon hơ'lơ̆p thoi noh. Noh mă pơđăm. Hơra mă tơdrâu 'nâu la, tơdrâu 'nâu ă, kư̆ nơ̆r pơkă tơdah măr iĕm ưh kơ chu yom kơ nơ̆r pơkă noh la minh tơdrong la gleh glăn akâu kar kơdih păng ngai hnam tơnŏ kơdih. Noh inh kư̆m pơkă thoi noh. Kơ năr 'nâu inh kư̆m bơnê, inh xin chúc ăn kơ măr iĕm bre mon. Wă athei jang sa chơt hiôk ling lang. Thoi kon gơ̆p 'lơ̆p đe bre buăl. Lei mă tơdrong hrih sa đe khan sot soi jơnai đunh. Wă kơ truh kơ đe khan wang weng grang, wang ƀăk truh kơ 100 sơnăm. Đơ̆ng kơ mih ma, duch nă, đơ̆ng ataih, đơ̆ng jê̆. Trŏ kơ tơdrong jang lĕ hrei noh. Mă lei chăng tơdrong jang hăn mơ̆ng tơ hnam ma, mă hiơ̆t, tơdrong krao ƀok ƀok hiơ̆t. Mă lei tơchĕng noh inh hei truh rơngah hei. Bơ̆t ƀar bre sư hrei noh. Tơchĕng noh inh hiôk. Mă lei hiôk, inh nhơ̆m, nhơ̆m hiôk. Mă ƀar noh, inh nhơ̆m, nhơ̆m mơnat. Hiôk mă ƀôh wei lơ bơ̆t truh âu. Mă lei tơchĕng noh. Rŏk trong yơ hei ngui sư khor. Lei kơ jê̆ sa ră por, jê̆ kư̆m ưh pơngot dêh, mă ngui mă hiôk. Sa ră nhot kư̆m ưh kơ phĭ. Tơchĕng noh, mă năr yua kơ noh. Noh Ƀok Kei-Dei noh. Kư̆m noh đơ̆ng kơ bơ̆n, inh kư̆m đei kơ mă lơ. Inh kư̆m. Haleluya, haleluya, haleluya. Pinh ƀok, pơ̆k tơrăkhan đŏng. Ôi. Yang Ƀă, ih ăn tơdrong 'mêm ih kơ bre 'nao pơjing hnam tơnŏ âu gơh chơt hiôk ling lang. Yang Kon, ih mơnat ăn kơ măr sư, wă kơ măr sư gơh lui, tơ noh chu yom ih, arih kiơ̆ ih thop kă, nơ̆ng hnam tơnŏ măr sư. Wei. Tăp chă, lu ƀok thoh tơ teh ăn ôn phim hơdai, quay hơdai dŏ. Kỷ niệm ƀiơ̆. Samping lu tơtăm kơ ta mă hơnih tơ mă đơ̆ng geh lĕch. Tơring kơ tŏk kơ ta tơ. Khul păn. Kơ chang, ơ, dŏng mơ̆ng sơmai, ră anai jing hăm Krist. Chang bơih ăt hŏk mŭk mrâu, ơ, dŏng mơ̆ng sơmai. Bạn ơi, đã có lần Chúa xuống trần làm người, chiều mang thân cát bụi, chia sớt ngăn đớn đau. Tình thương Cứu Chúa tìm chi sánh bằng được nào, trong Cha có tất cả nhân ái đầy cho người. Khi giang tay tiếp nhận Cứu Chúa vào trong tâm, tôi ngã bao biến động, thay đổi đời sống này. Chân đi trên, trên bước đường, ánh sáng trời chiếu soi. Chúa ơi, chính Cha là tất cả cho con. Nhiều khi giông tố về bao khó nguy nặng nề, từng cơn giông phú vàng đâu thấy bờ Thái An. Hồn chợt nghe lắng dịu nơi phút giây nguyện cầu. Trong Cha có tất cả bao hy vọng an bình. Khi giang tay tiếp nhận Cứu Chúa vào trong tâm, tôi ngã bao biến động, thay đổi đời sống này. Chân đi trên bước đường, ánh sáng trời chiếu soi. Chúa ơi, chính Cha là tất cả cho con. Người ơi, bao tháng ngày vẫn gắng công đi tìm, tìm cho riêng chính mình hạnh phúc đời ấm êm. Chìm trong dương thế cùng những phút vui màu tàn, nhưng ai đâu biết rằng chính Chúa nguồn phước đời đời. Khi giang tay tiếp nhận Cứu Chúa vào trong tâm, tôi ngã bao biến động, thay đổi đời sống này. Chân đi trên bước đường, ánh sáng trời chiếu soi. Chúa ơi, chính Cha là tất cả cho con. Khi giang tay tiếp nhận Cứu Chúa vào trong tâm, tôi ngã Bao biến động thay đổi đời sống này, chân đi trên bước đường ánh sáng trời chiếu soi. Chúa ơi chính Cha, lặp tất cả cho con. Khi giang tay tiếp nhận Cứu Chúa vào trong tâm, tôi nghe bao biến động thay đổi đời sống này. Chân đi trên bước đường ánh sáng trời chiếu soi. Chúa ơi chính Cha, lặp tất cả cho con. Bơngai bu wei pơmat tơdrong ling lang, păng jơhngơ̆m bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'mach tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Tho Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n kơ bôl plei 'lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh pă đei lôch dơ̆ng. Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơngai bu oei pơmat tơdrong ling lang, păng jơhngơ̆m bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'mach tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Tho Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n kơ bôl plei 'lơ̆ng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ưh pă đei lôch dơ̆ng. Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Lui bĕ kơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơngai bu oei pơmat tơdrong ling lang, păng jơhngơ̆m bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ 'mach tơdrong 'lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei teh lăn pơmat, păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng. Kơ Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôl plei lăng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ư ba đei lôch dơ̆ng, Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Bơngai bu oei kơ băt tơ ling lang. Păng jơhngơ̆m bĕnh kơ tơdrong tơtăm măng năr. Ling lang oei lăm yoch ơ sơngon pă hơđơ̆ng. Chăl arih mĕ măt tơdrong lơ̆ng pă đei. Bơngai bu mă oei gleh glăn pơmat. Păng jơhngơ̆m bu mă oei ơ sơngon pơsel. Teh đak măng mu jơhngơ̆m bơ̆n ư kơ hơđơ̆ng. Kơ Kră Yang oei chang gô đĭ lu bơ̆n. Lui bĕ kơ Kră Yang ơ lu bôl buăl. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n gô bôl plei lăng. Tơ noh bơ̆n arih ling lang. Ư ba đei lôch dơ̆ng, Kră Yang đei măn ăn bơngai bu mă lui bơih. Năm bĕ tơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n jing kon Sư. Lui bĕ kơ Kră Yang dang ei loi. Sư gô mơnat ăn dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Năm bĕ tơ bă Sư oei chang gô. Sư gô jô̆ đĭ lu bơ̆n